प्रथम लड़ाऊं श्री हरिदास या सुधीर जी को, दूजे श्री विपुल बिहारी दास गाऊं मैं। नागरी सरस नरहरि बल्लभ माधुरी, रसिक पीताम्बर चरण रूप चित ध्याऊं। ललित किशोरी गोरी मोहिनी ललित भूरी, बार बार भगवत रसिक उर ल्याऊं मैं। यही बर मांगत हैं सखी निज राधिका, भरि भरि उमंग सब दिन ही लड़ाऊं। बंदों चरण बार बार राधा चरण जू के, बाबा विश्वेश्वर श्याम सुंदर कृपा भारी। बंदों चरण बाबा फक्कड़ सदा जो रहे, नाम भगवत दास करुआ व्रत धारी। बानी पढ़ायवे में, गान कला पायवे में, सेवा सिखायवे में ममत कहकारी। इन्हीं की कृपा मनाए हों विपिन बसों, राधिका करत दंडवत ल्यो हमारी। लाड़ली किशोरी अलबेली मम प्राण धन, अपनी कृपा सों अपनाए मोहि लीनो है। सब विधि दीन अधीन मोहि जान प्यारी, निज कर माथ धारि कै सनाथ कीनो है। प्यारी नै सनाथ कियो, हाथ मम कर लियो, कही हम बिलसत जो तोहि सुख दीनो है। हियो सुख सों भर्यो, निरखि चरणन पर्यो, रति सुख राधिका देखत नवीनो है। श्री स्वामी हरिदास चरण बल मोकूं भारी, इनकी कृपा मनाए रटत रहों कुंज बिहारी। कुंज बिहारी गाय गाय कुंजन में डोलूं, सब दिन इन्हीं लड़ाय बैन कछु और न बोलूं। बसत रसिक जे विपिन में, तिन मधि तुम सरनामी। मांगत सहचरि राधिका, देहु जुगल रति स्वामी। जिन चरणन बल रहत जुगल गरबीले भारी। जिन चरणन की कृपा स्वामिनी बस हैं बिहारी। जिनकी कृपा मनाए लाल मद करें आहारी। जिनकी आज्ञा मान लाल मद प्यामें प्यारी। ऐसे श्री हरिदास पद मैं बार बार बंदन करूं। श्री ललिता यह बर देहु तुम, जुगल रीत सों हिय भरूं। नमो नमो श्री वृंदावन चंद। नित्य अनंत अनादि एक रस, प्रिय प्यारी बिहरत स्वच्छंद। सत चित आनंद रूपमय खग मृग द्रुम बेली बर वृंद। श्री भगवत रसिक निरंतर सेवत, मधुप भए पीवत मकरंद। बलि जैहों श्री रसिकाचारज, नित्य विहार उधार कियो जिन, मथ निज हृदय सिंधु बर बार। भ्रम तम श्रम सब हरे हमारे, कर गहि सकल संवारे कारज। श्री भगवत रसिक प्रशंसित कीने, श्यामा श्याम सहायक आरज। नमो नमो जय श्री वृंदावन, रस बरसत घन घोरी। नमो नमो जय कुंज महल नित, नमो नमो जामै सुख होरी। नमो नमो जय कुंज बिहारिन, नमो नमो प्रियतम चित चोरी। नमो नमो जय श्री हरिदासी, नमो नमो इन्हीं की जोड़ी। श्री हरिदास, श्री हरिदास। आज के प्रसंग में स्वामी हरिदास जी महाराज के रसिक जनन को श्री बिहारी जी महाराज की बोलन के द्वारा श्री ललित किशोरी दास जी महाराज के पद के माध्यम ते प्रिया जी के स्वरूप को समझाया जा रहा है। श्री बिहारी जी महाराज कह रहे हैं कि सरि कौन कर सके मेरी प्यारी की। मेरी जो लाड़ली है, मेरी जो प्राणेश्वरी है, मेरी जो राधा है, बाकी बराबरी कौन कर सके है? जैसी स्वामिनी लाड़न ते भरी भई है, जैसी स्वामिनी सुंदरता की राशि है, जैसी स्वामिनी नवनवायमान रूप ते अटी भई है, जैसी स्वामिनी जैसे मानो अगाध छविन को संग्रह है। श्री बिहारी जी महाराज कह रहे हैं, हे प्रिया जी, तुम्हारी जैसी तो तुम ही हो, और कोई दूसरी है नहीं। यह कौन बात जो अबई और, अबई और, अबई और। अब कछु और है स्वरूप, छिन पल में कछु और है, बाके आगे कछु और है। देव नारी, नाग नारी, ते न होय, जितनी भी अपने कू नारी बनती होय, तीन लोक 14 भुवनन की, वे आपकी पद नख के बराबर भी नहीं हैं। सुंदरता की रासि किशोरी, नहीं उपमा को कामिनी। श्री विट्ठल विपुल देव जी को पद है। हे प्रिया जी, आप तो सुंदरता की घर हो, सुंदरता की राशि हो। कोई भी कामिनी, कोई भी भामिनी आपके स्वरूप की उपमा देवे के योग्य है नहीं। कौन ते आपकी उपमा दई जाए? उपमा देत सकुच निरुपमित। आप तो निरुपमित हो। तो वही बात को यहाँ आप कह रहे हैं। सरि कौन करे मेरी प्यारी की, मेरी प्रिया जी की, मेरी प्राणेश्वरी की बराबरी कौन कर सके है? जाको रूप रूप को मोहे। इतनी प्रिया जी रूप ते अटी भई हैं कि जिनके रूप को देख के रूप हू लज्जित है रह्यो है। जाको रूप रूप को मोहे। श्री बिहारी जी महाराज तो अपलक ही निरखते रहे आमे हैं। तुव मुख नैन कमल अलि मेरे, भगवत रसिक जी महाराज को ये पद है। हे प्रिया जी, आपके मुखारविंद रूपी कमल पे ये मेरे नेत्र रूपी भौंरा मड़राते रहे आमे हैं। तुव मुख नैन कमल अलि मेरे, पलक न लगत पलक बिन देखे, अरबरात अति फिरत न फेरे। याही पै मड़राते रहे आमे हैं, और इन्हें कछु भावे ही नहीं है मेरे नेत्रन को, केवल आपके ही या रूप के प्यासे रहे आमे हैं। पान करत मकरंद रूप रस, भूल नहीं फिर इत उत हेरे। भगवत रसिक भए मतवारे, घूमत रहत छके मद तेरे। तुम्हारी ही रूप माधुरी को पान करते ये तुम्हारे ही मुखारविंद रूपी कमल पे घूमते रहे आमे हैं प्रिया जी। यही बात को आप यहाँ कह रहे हैं कि जाको रूप रूप को मोहे। प्रिया जी के रूप को देख के रूप हू लज्जित है, इनकी चाहना को देख के चाहना भी लज्जित है। जाको रूप रूप को मोहे, पलक न लगे बिहारी की। श्री बिहारी जी महाराज तो एकटक ऐसे निहारे हैं, ऐसे निहारे हैं। तुव मुख चंद चकोर ये नैना, ये भगवत रसिक जी को ही पद है। तुव मुख चंद, आपके मुखारविंद रूपी चंद्रमा को प्रिया जी, ये मेरे नेत्र चकोरवत दृष्टि ते निहारते रहे आमे हैं। तुव मुख चंद चकोर ये नैना, अति आरत अनुरागी लंपट। ये इतने अनुरागी है गए हैं आपके रूप के, इतने लंपट है गए हैं कि भूल गए गति पलहु लगे ना। ये अपनी गति भी भूल गए हैं। पलक मैं लगानो चाहूं तो भी नहीं लगे, पलहु लगे ना। इतने लंपट है गए हैं, इतने लंपट है गए हैं कि बस इन्हें आपके रूप के पान के अलावा और कछु भावे ही नहीं। अरबरात मिलवे को निस दिन, मिले रहत मानो कबहु मिले ना। भगवत रसिक जी कह रहे हैं कि भैया, ये अहरनिस मिले भए हैं, ये दो निमिष न बीछुरे। एक निमिष के काजे भी ये अलग नहीं हैं, और फिर भी मिलवे के काजे ऐसे छटपटाए रहे हैं, इतनी चाहना है मिलवे की। अरबरात मिलवे को निस दिन, मिले रहत, रात दिन मिले भए हैं, फिर हू यही अनुभव करें। जब जब दृष्टि में दृष्टि डार के देखे हैं तो यही लगे है कि प्रिया जी, मोते तन मन प्राणन ते मिलो आप, मोकू अपनी बाहुन में कसो प्रिया जी। मिले रहत मानो कबहु मिले ना। भगवत रसिक रसिक की बातें, रसिक बिना कोई समझ सके ना। इन बातन को, इन रस भरी कहानी को तो श्री भगवत रसिक जी कह रहे कि भैया, स्वामी जी की कृपा जापे होवे, स्वामी हरिदास जी महाराज की रस परिपाटी की ही अनन्यता जाने अपने हृदय में धारण कर ली है। स्वामी जी के रस के अलावा जिन्हें और कोई रस नहीं भावे, वे ही रसिक स्वामी जी महाराज के इन रस भरी बातन को पचाए सके हैं, वे ही रसिक इन रस भरी बातन को सुनाए सके हैं। तो यहाँ श्री ललित किशोरी दास जी महाराज को ये पद है कि पलक न लगे बिहारी की, अद्भुत प्रीत देखे बनि आवे। ये जो प्रियालाल की प्रीति है, ये जो बिहार की नव नवायमान रीति है, कैसे बिहार करे हैं एक एक अंगन ते, रोमन ते अरुझ अरुझ के। श्री बिहारिन दास जी महाराज कह रहे हैं कि रोम रोमन अरुझि सकत नैक ना सुरझि, अति सधर मधुर रस प्रेम पागी। प्रिया जी प्रियतम के प्रेम में ऐसी पगी भई हैं, ऐसी रंगी भई हैं कि रोम रोम ते अरुझी भई हैं। यही बात को श्री रसिक दास जी महाराज कह रहे हैं कि रोम रोम तन यही सुख बिलसत, भोजन भूख न प्यास। आज तक भूख और प्यास की तो कोई जिक्र ही नहीं है। ऐसे बिहार में ये मगन हैं, ऐसे बिहार में मगन हैं कि महाराज समाधि लगी भई है। लगी समाधि बिहार की, छुटै नहीं दिन रैन, गौर श्याम बिलसैं सदा श्री हरिदासी ऐन। या बिहार को भैया न तो कोई आदि है और ना ही कोई अंत है। ये अनंत जुग अनंत काल ते एक रस चलो आ रह्यो है। ये तो स्वामी जी महाराज की कृपा भई। स्वामी हरिदास जी महाराज ने अपनी दया की दृष्टि कलयुग के त्रसित जीवन पे डारी और ये एक ऐसो सरल साधन और महामधुर सारातिसार बिहार, जो कि कोई ज्यादा साधन करने की भी यामें आवश्यकता नहीं है। स्वामी हरिदास जी ने अपने निज आश्रित जनन के काजे ये कृपा को फाटक खोल दियो। बड़े ही दयालु, बड़े ही कृपालु स्वामी जी महाराज। ऐसे घोर कलयुग में महाराज ये साधन रहित उपासना है, जामें कोई साधन करवे की आवश्यकता नहीं है, कोई तप करवे की, कोई जप करवे की। कहूँ पहाड़न में, कंदरान में, गुफान में महाराज जावे की आवश्यकता नहीं है। केवल एक ही सरल साधन है कि आप स्वामी जी के मन क्रम वचन ते है जाओ। बस अंत समय तक आपकी जिभ्या पे श्री हरिदास नाम ही बन्यो रह्यो आवे, यही याको एक मात्र प्राप्त करवे को, या रस को प्राप्त करवे को भैया सरल साधन है। या के अलावा और कोई साधन के पचड़े में पड़वे की कोई आवश्यकता नहीं है। तो अद्भुत प्रीति देखे बनि आवे, कैसी नई नई चाहनान को लेके, नए नए भावन को लेके प्रिया जी प्रियतम को लाड़ लड़ामें हैं। सुरति के ऐसे नए नए आसन, क्योंकि आप तो कोक कला की भी आप गुरु हो, संगीत की भी आप गुरु हो, कोक कला की भी गुरु हो। और महाराज, ये हरिदासी तो इन दोनों की गुरु है। सकल गुण निधान राजत, नागरी नेह नवीन। प्रिया जी तो सकल गुणन की खान है। ऐसी प्रिया जी की जो प्रीति है अपने प्रियतम के प्रति, जो इनके बिलसायवे के जो भाव हैं, ललित किशोरी दास जी कह रहे हैं, भैया, ये वर्णन में नहीं आ सके हैं। ये जिभ्या को विषय नहीं है, ये तो नेत्रन को विषय है, ये तो मौन रहवे को विषय है। श्यामा मेरी आँखिन को गहनो, अंजन मंजन कै मणि कुंदन, फुंदन भए नीरे रहनो, कबहूँ कर कंठ धरो कबहूँ, उर संपुट में न कहूँ कहनो। यहाँ श्री बिहारिन दास जी कह रहे हैं कि भैया, या बात को आप कहूँ कहो भी मत। अद्भुत सुख सागर कछु कहत न आवे। कहनो चाहे तो भी भैया, हों जु कछु कहनो चाहूँ, कह जाऊँ कछु और। मन की मन में रह रही, निकसत नाहिन दो। चाँपत चुप रहत सेज पर, बिहारिन दास मुख मौन। बिहारिन दास जी कह रहे हैं कि भैया, या जिभ्या ने मौन धारण कर लियो है। जैसो सुख हम अपने नेत्रन ते निहार रहे हैं, ये जिभ्या वाकू वर्णन नहीं कर सके है। नेत्रन के जीभ नहीं है और जीभ के नेत्र नहीं है। कहा कहूँ या प्रेम के निपट अटपटे बैन, जहाँ नैना श्रवण होत है, श्रवण होत है नैन। जहाँ भैया नेत्रन के द्वारा चलनो पड़े है। श्वास समझ सुर बोलिए, डोल नैन की कोर। मैनन चैन न पावहीं, बिहरै जुगल किशोर। यहाँ नेत्रन ते चलनो पड़े है। लोग तो पैरन ते चलें, यहाँ नेत्रन ते चलनो पड़े। यहाँ इनकी मन की गति को देख के चलनो पड़े। नरहरिदास पिय मन की जानी, मन की गति को देख के चलनो पड़े है। तो कैसे कैसे भावन ते छिन छिन में नवनवायमान भावन को ले लेके प्रिया जी अपने प्रियतम को बिलसवा रही है। और प्रियतम भी अगाध चावन को लेके, अगाध भावन को लेके और बिलस रहे हैं। और हरिदासी ही इनके भीतर नए नए चाव और नए नए भावन को संचार करे। अर्थात भाव देवे वारी, इनके हृदय में उमंग भरवे वारी, इनके हृदय में और विलास की तरंग बढ़ावे वारी कौन है? ये ललिता हरिदासी है। तो अद्भुत प्रीत देखे बनि आवे। ये जो इनकी प्रीति है, ये जो इन दोनों को परस्पर को जो प्रेम है, ये भैया देखते ही बने, कहते नाय बने। तन मन अति हितकारी की, तन मन मिले मिलन की आशा। ये इनके तन ते तन मिले भए हैं, मन ते मन मिले भए हैं। इतने पै हू आप ये देखो कि इनके भीतर कितनी मिलन की चाहना बढ़ रही है। ऐसी जिय होत जो जिय सों जिय मिले। हे प्रिया जी, मेरे मन में, मेरे जिय में, मेरे हृदय में ऐसी भावना आ रही है, जिय सों जिय मिले। श्याम तन मन गोरे गात में गसत री। ये बिहारिन दास जी को पद है। प्रियतम के तन और मन गोरे गात अथवा गोरे गात स्वरूपा प्रिया जी में कैसे गसे भए हैं, जैसे मानो नील मणि में, हेम मणि में नील मणि जड़ गई होय। यद्यपि हुती ना न्यारी, प्रिया जी एक छिन के काजे भी प्रियतम ते अलग नहीं हैं। यद्यपि हुती ना न्यारी, कहत हा हा री प्यारी। हे प्रिया जी, आप जैसे मोते मिली भई हो, मेरे मन को फिर हू तसल्ली नहीं है। तौ कहत हा हा री प्यारी, ये विचित्र बिहारी, ये विचित्र बिहारी जो नाम है, ये प्रिया जी ने रखो है प्रियतम को। कह रही हैं प्रिया जी, हे प्रियतम, आप तो बड़े ही विचित्र हो, और मैं कैसे मिलूं? मैं तुम में ही तो समाई भई हूँ, एक पलक हू तो तुमते न्यारी नहीं हूँ। विचित्र बिहारी बंद बाहु सों कसत री। कैसी बाहुन ते बाहु, अर्थात कर कमल ते कर कमल मिलाय के कैसो छाती को प्रिया जी ने लाल को कस के राख राखो है। प्राणन सों प्राण सीर, जब प्राणन ते प्राण मिलें तब ही इनके हृदय में ठंडक होवे है। बांटत होत अधीर, यदि इन्हें अलग कर दें तो महाराज ये अधीर है जाएं हैं। बांटत होत अधीर, एक ही सुर श्वास। दोनों के भैया एक ही स्वर हैं। एक ही सुर श्वास। जैसो सुर प्रिया जी को है, तैसो ही सुर लाल जी को है। जैसो सुर प्रिया और लाल को है, वैसो ही सुर हरिदासी को है। नित्य नवीन धरै तान तीनों। ये तीनों नित्य नवीन हैं, ये तो एक ही सुर श्वास, तीनों के एक ही सुर हैं और एक ही जैसी तीनों की श्वास है। भैया, या को कैसे समझाया जाए या बिहार को? तभी तो ललित किशोरी दास जी कह रहे कि अद्भुत प्रीत देखे बनि आवे। भैया, ये देखते ही बने, कहते नहीं बने है। एक ही सुर श्वास, विश्वास भए हंसत री। बिहारिन दास रोम रोमनि कहाँ लौं ब्योरो। रोम रोम इनके कैसे अगाध रस रंग ते रंगे भए हैं। बिहारिन दास जी कह रहे हैं, मैं इन सबन को ब्योरो कैसे वर्णन करूं? मैं तो अनंत जुग अनंत काल तक मेरे रोम रोम में जिभ्या लगे तो भी मैं वर्णन नहीं कर सकूं हूँ। याही बात को श्री बिहारी जी महाराज हू कह रहे हैं कि रोम रोम रसना जो होती, तौ तेरे गुण न बखाने री जात। हे प्रिया जी, मेरे रोम रोम में रसना लग जाए तो भी आप जितनी प्यार ते भरी, जितनी लाड़ ते भरी, जितनी कोक कला के गुणन ते भरी हो, जितनी बिहार की नई नई सौंजन ते भरी हो, आप पे जैसो बिहार सजावो आवे है, आप पे जैसो अंग मिलावो आवे है, मैं तो कितने भी जन्म धारण कर लूं तो भी आपके गुणन को कछु वर्णन नहीं कर सकूं। तभी तो केलिमाल में स्वामी हरिदास जी महाराज लाल जी की बोलन को वर्णन कर रहे हैं। तुव जस कोटि ब्रह्मांड विराजै राधे। आपको जो यश है प्रिया जी, वो तो सब ब्रह्मांडन में छायो भयो है। श्री शोभा बरनी न जाय अगाधे। आपकी जो शोभा है, आपको जो अगाध स्वरूप है, वाकू वर्णन नहीं कर सके हैं। बहुतक जन्म विचारत ही गए साधे साधे। कितने जन्म आपकी शोभा के बारे में यदि विचार करवे बैठ जाऊं, तो साधना करते करते निकस गए हैं। बहुतक जन्म विचारत ही गए साधे साधे। श्री हरिदास के स्वामी श्यामा कुंज बिहारी, ए दिन मैं क्रम क्रम करि लाधे। हे प्रिया जी, ये जो दिन हैं, ये मोको बड़ी मुश्किल ते प्राप्त भए हैं। आपको जो लाड़ है, आपको जो प्यार है, ये बड़ी ही साधना ते प्राप्त भयो है। तो यहाँ समझनो ये है कि अद्भुत प्रीत देखे बनि आवे, तन मन अति हितकारी की। श्री कुंज बिहारिन ललित लाड़िली, जीवन प्राण हमारी की। स्वामिनी जो हमारी जीवन प्राण है, वाकी जो प्रीति है, बाको जो स्वरूप है, बाकू तो भैया उनकी ही कृपा ते कोई वर्णन कर सके तो कर सके। याही बात को और श्री ललित किशोरी दास जी महाराज फिर एक पद में समझा रहे हैं। श्री बिहारी जी महाराज की बोलन है, तोसी तू ही मेरी प्राण प्यारी। हे प्रिया जी, तुम्हारी जैसी तो तुम ही हो, आपकी जैसी कोई और नहीं है। तन मन मिले मिल्यो ही भावे, आपको तन मन मिले मिल्यो ही भावे। आप प्रियतम ते मिलवे के काज कितनी आतुर हो, और प्रियतम भी आप ते कितनी आतुरता ते मिले हैं। आपको अपने प्रियतम के संग मिलवो ही भावे है। तन मन मिले मिलो ही भावे। केवल मिलन की उपासना है, बिहार की उपासना है स्वामी जी के। छिनहु कबहु होत न न्यारी। एक छिन के काजे भी आप अपने प्रियतम ते अलग नहीं हो। आप जैसी तो स्वामिनी आप ही हो। महारूप रस पान करत हैं। जो अगाध रूप ते अटी भई स्वामिनी है, बा अगाध रूप को ये प्रियतम नेत्र भर भर के पान कर रहे हैं। और श्री प्रिया जी हू प्रियतम को नेत्र भर भर के निहारे हैं। दोनों जुराफावत हैं। जो जुराफा नाम को पक्षी होवे भैया, वो जुड़ियल ही उड़े है, जुड़ियल ही चले है। परस्पर दो चकोर दो चंदा, दो चात्रिक दो स्वाति, दो घन दो दामिनी अमंदा। दो तो भैया ये चात्रिक हैं, दो चात्रिक दो स्वाति, और दो स्वाति की बूंद है। जैसे चात्रिक को भैया स्वाति की बूंद ही चाहिए, ऐसे भैया इन्हें बिहार ही चाहिए। ये चात्रिक की बूंद यहाँ मानो बिहार है। दो चात्रिक, दो स्वाति, दो घन। जैसे भैया चात्रिक घन की तरफ देखतो रह आवे है, बादरन की तरफ देखतो रह आवे है, ऐसे ही प्रिया जी लाल को विवश देख के और विहार करवे को संकेत कर दे हैं। और लाल जी को देख के स्वामिनी संकेत करे हैं और स्वामिनी भी लाल को बिहार करवे के काजे महाराज कटाक्ष कर दे हैं। तो दो चात्रिक, दो स्वाति, दो घन, दो दामिनी, ये दोनों ही भैया दामिनी हैं। जैसे घन में समाई भई दामिनी है, ऐसे ही प्रीतम में समाई भई स्वामिनी है। अमंदा, कोई भी यदि इनकी उपमा दे तो भैया वो उपमा सब मंद है, फीकी है। दो अरविंद, दो भैया ये सूर हैं, दो अली, जैसे सूर्य के उदय हैवे ते और ये कमल खिल जाए हैं। दो अरविंद, दो अली लंपट, दो लोहा, दो चुंबक, दो आशिक महबूब मिले, मिलि जुरे जुराफा अंबक। ये जुराफा नाम को भैया पक्षी होवे है, ये नेत्रन ते नेत्र मिला के ही उड़े है और नेत्रन ते नेत्र याके मिले ही रहे हैं। वाको भगवत रसिक जी महाराज यहाँ दृष्टांत दे रहे हैं कि भैया दोनों ही जुराफा हैं, ये दोनों जुड़े ही रहे, दोनों अलग नहीं है सके हैं। तो तन मन मिले मिल्यो ही भावे, छिनहु कबहु होत न न्यारी। महारूप रस पान करत हैं, तऊ तृपत नहीं होत बिहारी। ये लाल फिर भी तृप्ति नहीं माने हैं। रात दिन याकी बिहार की भूख, चाह, बिहार करवे की तरंग, उमंग छिन छिन में महाराज बढ़ती चली जा रही है। ए पुजवत वे निजवत यह रस अचय अचय न अघाई। प्रिया जी प्रियतम को भरपूर बिहार को आनंद दे रही हैं और महाराज वे भी भरपूर बिहार में मगन हैं, फिर भी अघा नहीं रहे हैं। परम कृपाल रसिक बर नागरी, क्यों न हो हरिदास दुलारी। श्री ललित किशोरी दास जी महाराज कह रहे हैं, स्वामी जी महाराज बड़े ही कृपालु हैं, बड़े ही दयालु हैं। स्वामी जी की कृपा ते ही ये प्रियालाल स्वच्छंद विहार कर रहे हैं। स्वामी जी की कृपा ते ही ये बिहार में मगन हैं। हरिदासी को ही सुयस गाय गाय के और ये प्रियालाल जीमें हैं भैया। तो यहाँ हमें समझना यही है कि स्वामी हरिदास जी महाराज की यदि कृपा दृष्टि हम पे है जाए, तो भैया हम या वस्तु के, या रस के अधिकारी सहज बन जाएंगे। और वा कृपा को पायबे के काजे एकमात्र साधन है स्वामी जी के प्रति सच्चाई ते पूर्ण समर्पण, और कोई साधन नहीं है, केवल एक यही साधन है। तो भैया हम लोग यही साधन में स्वामी जी की कृपा मनाय के लग जाएं, तभी ये जीवन धन्य होवेगो। आज की कथा को भैया यहीं विराम कर रहे हैं। श्री हरि।